Baatwi ntuku ya naarua, itucemeni aja, turi ayuthi kuuma ndene ya Mount Kenya East, turepresentete kuuma Isiolo, Meru, Tharaka Nithi, Embu, ituri aja na Laikipia. Baatwi tukwigua ki group iria ingi yombite kwithirwa ikiorganize mantu jayo, antu nkuruki, batiukinya antu 20, ibombere kwithirwa bakiigua ibakurepresent Mount Kenya Youth, na baatwi twombere kwigua tutigiri nyuma sana, na batari na inclusivity ja iria twinio ntuku ya naarua. Batombete kwithirwa bena antu ja ba disabilities, batombete kwithirwa bena antu ba marginalized ja bo Muslims, na baatwi ja Christians. Na baatwi tukuugua group iria kinya kethira ibathithirie jaria jari interest ciao na itari interest cietu ja youth ba kawaida, betu ba Meru County kana ba Mount Kenya East. Ingucokia kairi nkatho nontu bwa gikundi gietu na kwithirwa gikamatite interest cietu cia muyuthi wa kawaida. Naitwa Yvonne, representing the council, and I want to talk about, nataka kuongea kuhusu women empowerment. We as women, we are represented in few ways, like, tuko represented pekee kwa women rep, and after that hakuna chama ingine, so we want to say that we can do better than that, and tunataka chama mingi zenye zita empower us as women, and our voices should be heard. Gikundi giki, batwi ni kureta ayuthi bonthe amwe. Mworoto jwa gikundi giki igwakikisha ati o muyuthi wonthe, itikumakania na aria aciariri, gutimukamakania region yewe kana ntuura ewe, muyuthi wonthe nakwigikanua na sauti yewe nikwigikanua. Na riria tukuria ayuthi baumire baite sauti yao, nikenda tumba kwigikanua, registration iji nikenda tumba gwakikisha ugwe wari untuurene, untu buria bukuinya ja muyuthi, tukomba kubwariria. Muntu uria ungi wi ntuurene uria, untu buria bumuinya, tukomba kubwariria. Ikio tumi tukuinya recruitment iu ikeja, tuciumirie, nikenda tumba kwithirwa twina mugambo jumwe. Mount Kenya East Youth. Every voice matters. Batwi undi muyuthi o Meru County, inkwigua batwi ja Islamu itutigiri nyuma mono, tutikwona baguntu empower, mantune ja youth representation, tugutigirwa nyuma mono. Kintu kiria nkuromba, itu consider as a Muslim youth, batutegere mono, nontu inya ikundi biria bikuthithua, tukwona tutigiri nyuma na inya, na tutikwona tu represent bwega.